moři hříchu, tak ta voda už mu jde do pusy a už polyká i tu vodu a on z posledních sil volá: Ježíši, pomoc! Y bamna, como está, baku sa, ahogándose, ruhu auya bara, en el agua del mar del pecado, bamna saurka li tila bara, el agua le sube, li ba saurka uli auya, hasta su boca, ai bilara, y de lo último, bara las ba, grita, witin ai pura winisa: Jesús. Jisas. Jesús. Jisas. Sálvame. Swaki ai saks. A Ježíš sáhne svojí rukou a vytáhne tě z toho moře hříchu. Y Jesús. Bamna Jisas. Su mano. Ai mihta ba blikisa. Te toca. Mai alkisa. Te agarra. Mai alkisa. Y te saca del pecado. Mai sakisa saurka ruhu tu.